Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Jenki mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Desmol wird die Facecam eigeweiht und mir sin's erschte Mol wieder hier uff der Sevastopol-Station. Und desmol kennt das, wie gesagt, mit alle Reaktione von mir über die Facecam mitverfolge. Kee Angscht, ihr liebe Leit, die Übelkeit, die lässt so noch 5 Minute noch. Da gehn mer mol Meister Propper do hinnerher, wobei ich darf ja eigentlich ach kee Töne spucke. Aber wenigstens hab ich do hinne noch e paar Hoor, wie ner sehe kennt. Also net ganz so schlimm wie bei unserm gute Axel hier. Dann gehn mer mol dem Kerl hinnerher. Mol gucke, was er uns zu zeige hat. Lassen Sie mich den Fahrstuhl rufen. Jo, dann ruf en doch. Gestatten Sie? Die Station ist alt und eigenwillig. Ja, das hen se, glaub ich, schon mal erwähnt, dass das so e uttelaltes Ding is. Gehn mer mol do hier. Na, worauf warten Sie? Drücken Sie den Knopf. Jo, ich drück ja schon. Huch, das war jetzt aber ein kleiner Grafikfehler. Seien Sie hier bloß ruhig. Es könnten Leute unterwegs sein. Ich fände es ganz nett, wenn Sie mir endlich sagen könnten, was da los war. Sofort. Gott, was ein Typ. Hören Sie mal zu, Herzchen. Wenn wir es zum Schiff schaffen, können wir uns ausruhen, plaudern und gegenseitig die Haare flechten. Ja, wenn wir es zu meinem Schiff schaffen. Ich muss wissen, was los ist. Jetzt sofort. Na schön. Wie gesagt, ein Killer ist los. Ein Killer? Was soll das überhaupt heißen? Ich habe ihn nicht gesehen, aber er ist hier. Er holt sich einen nach dem anderen. Was soll das heißen? Ein Psychopath? Eine Person? Nein, was anderes. Ein Monster. Ja, mir kennen uns wohl denke, was das für e Vieh is, was hier rumwütet. Ich weeß net, irgendwie kommt der mir bekannt vor mit seinem Bulldogge-Gesicht. Ich hab das Gefühl, der erinnert mich an irgendeinen Schauspieler. Ich weeß nur net an welchen. Wenn's eich eifalle sollt, ihr liebe Leit, sagen's doch mal in die Kommentare. Ich weeß net, irgendwie glaub ich, dass ich den Typ schon mal als Schauspieler geseh hab. Kann das sei, dass er dem sei Gesicht gewwe hot? Aber nee, der kommt mir verdammt bekannt vor, du, der Kerl. Halten Sie Verdammt! Wir müssen hier weg. Eins, bewegen Sie. Hier lang. Ah ja. Runter. So ein Schwachsinn. Wir sollten uns nach einem Ausweg umsehen. Hoppla. Bist du wahnsinnig? Es gibt keinen Ausweg. Ja. Wenigstens sind wir hier unten sicher. Aber wie lange? Was, wenn die zu uns kommen? Dann schießen wir sie in Stücke. Und jetzt Ruhe, du machst mich nervös. Ja, das waren die erschte Plünderer. Die erschte menschliche Gegner, mit dem mer's hier zu tun hen. Wir müssen an denen vorbei. Folgen Sie mir. Ja, dann zeig mir nochmal de Weg. Folgen Sie Axel in die Schächte. Klingt noch einer reizende Uffgab. Und die Aussicht erscht. Ja, dann kletter doch ach. Na, alla. Freunde von Ihnen? Ich bin denen schon mal über den Weg gelaufen. Die mögen keine Fremden. Nicht mal nette Typen wie mich. Ich bin schockiert. Ich zieh Sie nicht auf, Herzchen. Wenn Sie sich bemerkbar machen wollen, bitte, ist Ihre Beerdigung. Die Waffen sind nicht zum Spielen da. Jemand muss etwas unternehmen. Das machen sie. Man nennt es Überleben. Ja, scheinen wohl noch sehr liebe andere Leute. Alle wenden sich gegeneinander. unterwegs zu sein. Die Angst macht die Leute verrückt. Ist mir schon aufgefallen. Da kann ich mer denke, dass die Leit paranoid wären. Dann, ja, das kennt man ja aus der Alien-Filme net anders. leben hier? Was soll ich sagen? Mein Butler hat gerade Urlaub. So, brutale Impfpistole? Nehmen Sie sich, was Sie brauchen. Wer weiß, wann Sie noch mal die Gelegenheit kriegen. Sein Butler hat Urlaub. Das ist aber ein Scherzkeks, du, der Kerl. Jesus. Ich verstecke mich schon eine Woche hier und warte auf ein Schiff. Warte auf Sie, wie es scheint. Taschelampe-Batterie, super. Es kann hier recht dunkel werden. Sie sollten sich die Taschenlampe da drüben schnappen. Oh, Gott sei Dank. Nehmen Sie genug Batterien mit. Die ist richtig wichtig. Super Sache. Aber leuchten Sie nicht mit dem Ding rum. Nicht, dass wir erwischt werden. Dann los. Dreieck halte, um die Taschelampe uffzulade. Okay. Brauch ich dann die Taschelampe-Batterie jeweils? Da hammer nommer Schrott. Do is e Radio. Sollt man mal lieber ausschalte. Ja, und da hab ich geseh, do kann man noch speichern. Machen mer doch sofort natürlich ach hier. Natürlich will ich de Spielstand überschreiben. Und dann geht's weiter durch die Schächte, als im Axel hinnerher. Puh. Eieiei, hier sieht's aber ach duster aus. Und nun? Ich behalte ein Auge auf den Lüftungsschacht. Irgendwo hier ist noch einer. Ich habe ihn markiert, damit ich ihn nicht vergesse. Mhm. Und mit, jawoll, hab ich schon rausgefunde. Wie wär's, wenn Sie sich umschauen? Wir gehen nirgendwo hin, bis Sie nicht den Schacht gefunden haben. Die will ich awer ach so wenig wie möglich nutze. Das heeßt, do in irgendwelche Gebiete, wo's so halbduschter is, mag ich net unbedingt mit angemachter Taschelamp rumlaufe. Das nutz ich dann einfach nur, wenn's wirklich hier wie hier, wenn's so duschter is. Do will ich das dann nutze. Aber ansonschte lieber Batterie spare. Ich hab nämlich damals, als ich das erschte Mal durchgespielt hab, bin ich auf Passage gestoße. Do hätt ich wirklich die Batterie gebrauche kenne, aber ich hab's do leider ziemlich oft verschwendet. Deswege, ich versuch do jetzt nimmi so zu prasse mit meiner Batterie und probier's in dem Durchlauf richtig. Und zwar indem ich sparsam bin. Aber do hämmer schon wahrscheinlich de Durchgang, um den's geht. Aber ich mag mich erscht mal nommer so umgucke, ob mer net hier eventuell irgendwas hen. Ja, zum Beispiel hier, Taschelampe-Batterie. So schnell kann's gehe, Leits, ne? Das hätt mer eventuell dann nommer gut gebrauche kenne. Okay, das is e Ausweiskarte, die kann ich jo sammle als Objekte. Weeß aber leider net, wo ich drauf zugreife kann. Eieieiei, ohne Taschelamp is es echt grässlich. Gut, dann gehn mer jetzt schnell zu dem Ding, wo mer hie sollten. Ist das, ja. Der hier? Warten Sie, ich komme ja schon. Ja, dann lade mol uff, Kerle. Do hinne kummt er. Und in dere Sequenz passiert jo eigentlich noch nix. Muss mer dann immer selber für sich entscheide bei spätere Sequenze, Sehen Sie? Ich habe alles unter Kontrolle. ob mer dann do dabei die Taschelamp eischalte will oder net, weil's kennt jo sei, oh Gott, oh Gott, oh Gott, kummt do was, kummt do was. Also wirklich nur, wenn's absolut notwendig is. Okay, jetzt hat er's repariert. Dann kenne mer noch kraxle. Jo, als reite mit. Ja, ich komm jo schon. Es ist nicht ratsam, sich hier zu lange aufzuhalten. So kommt man hier von A nach B? Wenn man am Leben bleiben will, ja. Ja, is geschickter dann definitiv, sowas zu nutze. Do kriechen net so viele Mensche rei. Das ist also Ihr Schiff, wie? Ruhe. Ich hab was gehört. Ja, schon gut. In Ordnung. Wir müssen zu den anderen. Irgendwas stimmt nicht. Es stimmt immer irgendwas nicht. Komm schon. Nicht, dass der sauer wird. Folgen Sie mir. Okay, jetzt geht's das erschte Mol gege Mensche. Dann die Sache. An dere Stell speicher mer. Mit unserer Giganto-Diskette aus de 70er. Und ja. Wunderbar. Okay, wir müssen hier leise sein. Nicht die Taschenlampe anmachen. Ja, leise sei und Taschelamp anmache, okay? Net, wenn do Mensche sin, die sehen das ja bestimmt. Ich bin leiser als du, Kerl. Dann. Was ist der Notfall? Hier war jemand. Alle in Alarmbereitschaft bleiben. Haltet eure Waffen bereit. Schießt auf jeden, den ihr nicht kennt. Verstanden. Bleibt hier, während ich unsere Vorräte prüfe. Sie sind bewaffnet. Gegen die können wir nicht ankommen. Ankommen? Wir müssen trotzdem hier durch. Die Tür am Ende. Wie? Versuchen wir ein Ablenkungsmanöver. Der Generator. Wenn der ausgeht, werden sie nachsehen müssen. Sie sind kleiner als ich. Sie machen weniger Lärm. Ja. Super. Natürlich dürfen wir das jetzt wieder machen. Ich. Was Gut, dann muss ich den Generator abschalte, damit dann ihr Licht ausgeht. Hey, er war die ganze Zeit bei mir. Uns fehlen Essen, Munition und Leuchtfackel, super. Wenn es keiner von uns war, dann hatten wir recht. Jemand war hier. doch die Das ist gar nicht Leuchtfackel. Gut. Ich dachte, wir wären hier unten sicher. Verdammt, was ist mit dem Schloss, das Joe gebastelt hat? Da war ich gerade. Schmeißen das Zeich do rüber. Verschlossen. Autsch. Dann sind die erscht mal damit beschäftigt. Und ich kann mich do entlang schleiche. Puh, okay. Das is immer ganz wichtig, dass mer do Ablenkungsmanöver starten für die Leit. Ansunschte wern mer sofort entdeckt. Bei so ener Überzahl, jetzt vor allem, wo mer kä Waff hen, ja, do hätt mer natürlich die Arschkart gezoge, das is klar. Gut. Awwer noch is net aller Tage Ende. Do hämmer noch en Generatorabschalter. Hehe. Dann viel Spaß ohne Licht, ihr Leits. Un ich kraxel jetzt do rei, wenn die nochgucken. Dann finden se mich aa net direkt beim Generatorproblem. Dann gucke mer hier hoch. Un is do ener? Ich seh mo kenner. Oh, Scheiße. Sie sind in der Unterzahl. Oh oh. Uah, das war net gut. Die hän mich entdeckt. Das war absolut net gut. Medikit, das sollt ich jetzt benutze. Oh. Was mach ich denn jetzt? Hallo? Hilfe! Okay, die strahlen do immer noch rei. Wie sieht's denn do aus? Ich hab Angst und die Wölfe sind hinter mir her. Oh, Scheiße. Die sind ja überall, die Kerle. Oh, ich seh jo gar nix mehr. Was is denn do los? Boah, ich weiß gar net, wie ich jetzt wieder rauskomme bin. Eigentlich wollt ich in de Schacht rei. Ah, nein! Hau ab! Ich will mich doch nur kriechend und langsam fortbewege. Und jetzt schießen se aa noch mal. Hei, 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 hei. Do is awwer was los. Hier vielleicht nochmal. Gucke. Guckuck. Hallo, hier is nur de Jenki. Uah. Das is net gut. Hoppla, jetzt bin ich gekroche. Ich weeß gar net, wo sind se dann, die Butzenickel? Auf jeden Fall hab ich irgendeinen Quatsch gemacht. Das is net gut. War wohl net so das Cleverste, was ich do angericht hab. So, wenn ich so Zeich, was ich benutze kann. Sensor. Okay, hier steigen se mal net hoch, glaub ich. Ja gut, warte mer mal, bis e bissel Gras über die Sach gewachse is. Ich hab gewusst, dass irgend so en Käs noch kommt. Na gut, na gut. Dann formiere mer uns neu. Und zwar tät ich sage, in der nächste Episode von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Gucke mer mal, dass mer das Ganze hier richtig geregelt kriegen. Und an dere Stell mach ich erscht mal mein Cut. Dann geht's im nächschte Deel wieder gegen die Mensche weiter. Und ich hoff, es hat euch jetzt schon mal gefalle mit de Facecam. Das wer ich definitiv so beibehalte. Und mir werden viele lustige Stunde habe, seh ich schon. Wenn dann auch wirklich das Alien richtig zum Eisatz kummt und net nur bei dem Mensche-Eisatz, den mir hier hän. In dem Fall, vielen Dank fürs Zuschaue und ich hoff, ihr ertragen mein Ablick das ganze Let's Play durch. Machen's gut, bis dohi, Leits. Eier Jenki.